ลูกเดินทางจากบ้านนอก สิไปเรียนต่อทำงานพร้อมนำแม่อยู่ในเมือง ส่วนแม่นี่ไปทำงานตั้งนานนานแล้ว เพียงแต่ส่งเงินมาให้แม่ตัวเองเนี่ยช่วยเลี้ยงลูกให้ แล้วพอเขาโตแล้วใหญ่แล้วจั่งซี้ ก็อยากสิไปเรียนในเมือง คิดว่า เรียนไปนำ ทำงานไปนำ ความคิดของลูก ก็เลยไปหาแม่ว่า ช่วงนี้อะไปพักด้วย แล้วก็เพื่อหางานได้ แล้วก็เพื่อหาที่เรียนที่มันเหมาะๆ พอไปอยู่ แม่นี่ก็บ่ได้อยู่คนเดียวเนาะ อยู่กับเพื่อน เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง สิว่าเพื่อนก็แม่น หรือว่าสิเป็นแฟนก็แม่นจั่งซี้นะ ลักษณะแม่นี่ก็คือแบบว่าคบผู้หญิงด้วยกัน คบผู้หญิงด้วยกัน อยู่นำกันมาหลายปี แต่ว่าเวลาทำงานนี่ก็จะแยกกันไป เพราะว่าทำงานคนละที่ ตอนเช้าก็ไปทำงาน ตอนแลงก็กลับมาอยู่ ห้องพัก พอลูกชายไปอยู่นำ พอลูกชายไปอยู่นำ มันก็บ่เป็นส่วนตัวเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือห้องก็บ่ว่าง ห้องแถวที่แม่อยู่นี่ก็บ่ว่าง ก็เลยว่า ไหนๆ อยู่บ่นาน หางานไปก่อน แล้วค่อยขยับขยาย ค่อย แยกตัวออกไป ก็เลยให้อยู่ห้องเดียวกัน เพราะว่ากลางวันนี่แม่ก็ไปทำงาน ก็คือว่าลูกก็อยู่ห้องไปจั่งซี้เนาะ ยังหางานหาหยังบ่ทันได้ในช่วงเวลานี้ ทีนี้เพื่อนของแม่นี่ก็เป็นคนที่แบบหน้าตาดี หน้าตาดี สวย เซ็กซี่ แต่งตัวนี่ โอ้ย สุดยอด ซึ่งสำหรับคนสองคนระหว่างแม่กับเพื่อนเนี่ย จะว่าเป็นแฟนก็ใช่ จะว่าเป็นเพื่อนก็ใช่ เพราะเป็นผู้หญิงด้วยกัน แล้วทีนี้ลูกก็โอเคอยู่นี่ไปก่อน ก็กั้นห้องเล็กๆน้อยๆ เอาของมาปิดมาบัง พอได้อยู่เป็น ล็อก ระหว่างแม่แล้วก็ลูกจั่งซี้เนาะ อยู่ พอกลับมาตอนเย็นจั่งซี้ ก็ทับเฮ็ดกับข้าว ซื้ออาหารมาเฮ็ดกับข้าวกินด้วยกัน แล้วก็พักผ่อน แยกย้ายกันพักผ่อนไป ลูกอะหางานบ่ได้จักเทื่อ หาที่จะเรียนก็ยังบ่ทันได้ บ่ทันได้ แม่ก็ว่า มันก็สิเป็นค่าใช้จ่ายหลาย แล้วห้องใกล้ๆมันก็บ่ว่าง เต็มเบิด ถามแล้วถามอีกก็บ่ว่าง ก็บอกเขาว่าถ้าว่างให้บอกแหน่ เพราะว่าต้องการอีกจักห้องหนึ่งให้ลูกชายจั่งซี้เนาะ ฝ่ายแม่เนาะ เพราะว่ามันบ่มีความเป็นส่วนตัวระหว่างเจ้าของแล้วก็ลูกแม่นบ่ เพราะลูกเขาก็ใหญ่แล้ว เป็นวัยรุ่นจั่งซี้เนาะ สิมาอยู่กันจั่งซี้ มันก็เกรงอกเกรงใจคนที่อยู่ด้วยจั่งซี้นะ เวลาผ่านไป 2 อาทิตย์ อยู่นำกันห้องเดียวเนี่ย บางครั้งเนี่ย เพื่อนของแม่เนี่ยก็จะบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็คือหมายถึงว่าก็จะอยู่ห้องกับลูกชาย เพราะว่าเป็นเพื่อนกันเนาะ ก็สิคิดว่าเป็นลูกเป็นหยังจั่งซี้ไปจั่งซี้นะ เป็นหยังก็อยู่นำกันไปจั่งซี้ 2 อาทิตย์เนาะ คือแบบว่าอยู่นำกันมานานจั่งซี้ เป็น 2 อาทิตย์ก็บ่แม่นเวลาที่ว่าอันนั้นเนาะ ก็เกิดความสนิทสนมกันระหว่างลูกกับเพื่อนของแม่เนี่ย เพราะเป็นคนสวย เป็นคนสวยหน้าตาดี แต่งตัวนี่ โอ้ สาวๆนี่แบบ เทียบบ่ได้ เซ็กซี่ แล้วหุ่นดีอีหลี แล้วคือว่าคนสองคนอยู่นำกันเด้ อยู่ในห้อง แล้วสังเกตหลังๆนี่ เพื่อนของแม่นี่จะบ่ค่อยไปเฮ็ดงาน เนาะก็ว่า ปวดท้อง เนาะก็ว่า บ่สบาย โน่นนี่นั่น เพื่อหาข้ออ้างให้ได้อยู่ห้อง พอได้อยู่กับลูกชายเพื่อน เว้าง่ายๆ พอได้อยู่กับลูกชายเพื่อน ซะเว้าง่ายๆ แล้วบาดนี้เวลามันเป็นอกเป็นใจ ก็อยู่กันห้องสองต่อสองเนาะ เพราะว่าฝ่ายชายนี่ก็บ่ทันมีงาน แล้วก็บ่ทันได้ไปสมัครเรียน คือหมายถึงว่าไปหาเริ่มๆไว้ หาเสิร์ชๆเบิ่งว่า มันสิเป็นตามีหม่องได้เฮ็ดบ่ มันสิเป็นตาได้ไปต่อบ่ จั่งซี้นะ แล้วเข้าสู่เดือนที่ 1 ลูกก็ยังอยู่ อยู่แล้วทีนี้ความเกรงอกเกรงใจมันก็น้อยลงเนาะ หรือว่าความใกล้ชิดกันเด้ แล้วแม่ก็เห็นผิดสังเกตว่า เอ้า บางครั้งบางเทื่อนี่ บางครั้งบางทีนี่ ผ้าห่ม หรือเสื้อคลุมของเพื่อนเนี่ย ก็ไปอยู่ฝั่งทางลูกนอน แม่สังเกตเนาะว่า เอ้า คือมาอยู่ข้างนี้ คือบ่เก็บดีๆ น่าเกลียด บางครั้งบางทีก็แบบว่าเสื้อจั่งซี้เนาะ ชุดน่ะ น่าเกลียด โอ้ย บ่รู้จักแบบว่าดูแลความเรียบร้อยเลยจั่งซี้นะ ด้วยความที่ว่าคิด ว่าเพื่อนเจ้าของนี่ โอ้ย เฮ็ดจั่งซี้ อายลูกเด้ ย้านลูกมองว่า โอ้ย ใหญ่แล้ว บ่รู้จักดูแลความเรียบร้อย บ่รู้จักเก็บของเจ้าของให้มันเป็นที่เป็นทางจั่งซี้นะ ความคิดของแม่ บ่รู้เรื่องหยัง บ่รู้เรื่องหยังว่าเขาสองคนไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว แล้วบาดนี้ก็มีครั้งหนึ่ง แม่ก็เห็นว่าสิ เก็บกวาดของในห้อง เก็บกวาดความสะอาด ดูแลความสะอาด ก็ปัดก็กวาดไป ไปดึงผ้าห่มลูกขึ้นจั่งซี้ ก็เป็นชุดชั้นในกับกางเกงในพร้อม เจ้าของก็จับขึ้น แม่ก็เป็นคนจับขึ้น อ้าว มันบ่แม่นของกูนี่หว่า มันบ่แม่นของเจ้าของเด้นี่ มันของไผ บ่แม่นของเจ้าของ ก็มีคนสองคนเนาะ แสดงว่าของเพื่อนแน่ๆ จั่งซี้นะ เสื้อชั้นในอีก มันอยู่นี่ได้จั่งใด เป็นหยังคือต้องมาอยู่ในผ้าห่มของลูกชายจั่งซี้เนาะ ในวันนั้นคือลูกน่ะออกไปข้างนอก ก็ว่าสิไปหาเบิ่ง ไปเบิ่งสถานที่สิสมัครเรียน แล้วก็ไปเบิ่งงาน ไปสมัครงานเบิ่ง เขาว่ามันว่าง เขาต้องการรับคนงานจั่งซี้ บัดเทื่อมันได้ เจ้าของก็อยู่บ้านจั่งซี้ เพื่อนก็บ่ไปทำงาน เจ้าของวันนั้นน่ะ เกิดอยู่บ้านจั่งซี้ ก็ทำความสะอาดห้อง อยู่ห้อง ไปเจอ มันคือผิดสังเกตแท้น้อ มันเป็นจั่งใดน้อ ท่าบ่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าเจ้าของ กับเพื่อนหญิงเนี่ย คุยกันน้อยลง แล้วก็รู้สึกว่าเหินๆ ห่างๆ เหินๆ ห่างๆ แล้วทีนี้ก็เลยแบบ มันมีอีหยังแปลกๆ มันเหมือนกับมีอีหยังกั้นกลางระหว่างเจ้าของกับเพื่อนจั่งซี้ ซึ่งเมื่อก่อนบ่เป็นเนาะ แล้วก็เริ่มสงสัยมาเรื่อยๆ เริ่มสงสัยมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มสงสัยพฤติกรรมสองคนนี้อยู่กันเนี่ย อยู่กันแบบหยอกล้อพูดคุยกันแบบคือหนุ่มสาวจั่งซี้ คือคนรักคนชอบกันจั่งซี้เนาะ ด้วยวัยด้วยอายุคือรุ่นเดียว เพื่อนรุ่นๆ กับแม่เด้ อายุมันสิต่างกันหลายปานใด เอ้า แต่ว่าเรื่องหน้าตานี่ยังสวย ยังสวยยังดูดีทุกอย่าง แต่ว่าเรื่องอายุนี่ห่างกันซะเหลือเกิน ก็เท่ากับว่ารุ่นลูกเขานั่นแหละ แต่ทีนี้มันเป็นไปแบบนี้สิเฮ็ดจั่งใดดี แล้วแม่ก็พยายามจับพิรุธสังเกตคนสองคนนี้ว่ามันเป็นอีหยังจั่งใดกันแท้ แล้วแม่ก็เลยออกไปข้างนอก ต่างสองคนน่ะ ก็ต่างกันกลับ พากันกลับมา กลับมาห้อง เพื่อนก็เลิกงานมา ลูกชายก็กลับมาจากหางาน จากที่สมัครเรียน ก็กลับมาห้อง แล้วคือแบบบ่เห็นไผเนาะ ส่วนแม่เนี่ยก็ออกไปซื้อของ คิดว่าสิมาปาร์ตี้กันตอนเย็น แล้วมันก็เป็นวันเกิดของลูก ซึ่งแม่จำได้จั่งซี้เนาะว่าเป็นวันเกิดเขา มาอยู่นำแล้ว ฉลองวันเกิดให้เพิ่นก่อน คือ ลูกเนี่ยจะบ่ค่อยได้อยู่กับแม่ดอก คือส่วนมากแม่อยู่บ้านเลี้ยง เลี้ยงจนใหญ่จนโตๆ นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็เลยไปซื้อของ เตรียมการสิแบบปาร์ตี้กัน กลับมาห้อง กลับมาห้องก็คือแบบว่าล็อกก็จริง แต่ว่ากุญแจเนาะ มันเป็นลูกบิดเนาะ กุญแจก็คือแบบว่ามีครบกันทุกมื้อ ไผมาก็เปิดเข้าจั่งซี้เนาะ พอเปิดเข้าไป เปิดเข้าไปก็บ่คิดบ่ฝันว่าจะเห็นภาพของลูกกับเพื่อนตัวเองเนี่ยอยู่ด้วยกัน นัวเนียกันอยู่ในห้อง คือเห็นภาพแบบว่า มันแบบเต็มสองตาเนาะ พอเห็นว่าเพื่อนยืนอยู่หน้าประตูจั่งซี้ ส่วนลูกก็เห็นว่า อุ้ย แม่นี่ แยกกัน ตกอกตกใจ แยกกันอย่างกะทันหัน อย่างรวดเร็ว ต่างคนก็ ผู้หนึ่งก็วิ่งเข้าห้องน้ำ ผู้หนึ่งก็แบบว่าเอาผ้าคลุมหน้าคลุมตาไว้ ส่วนเพื่อนนี่วิ่งเข้าห้องน้ำ คือแบบ สิเอาจั่งใดดีนะ มันเป็นช่วงขัดจังหวะพอดี แล้วทีนี้ก็มาคุยกันว่า สิเฮ็ดจั่งใดนี่ ลูกเฮาเด้นี่ ลูกเฮา สายเลือดเฮาเด้ โตเฮ็ดแบบนี้สิเฮ็ดจั่งใด โตก็เป็นเพื่อนที่ฮักที่แพงกันเด้ เป็นเพื่อนที่ฮักที่แพง แล้วคือแบบว่าความลึกซึ้งของคนสองคนมันก็มากกว่าเพื่อนอยู่ ระหว่างแม่กับผู้หญิงคนเนี้ย คือแบบจะเป็นแบบหญิงรักหญิงอะนะ แล้วทีนี้ฝ่ายเพื่อนนี่ก็ยอมรับเนาะ ยอมสารภาพว่า ได้ชอบ ได้เกินเลยกัน ได้มีความสัมพันธ์กัน ในเมื่อมันเกิดเรื่องแบบนี้ต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบลูกเฮาเด้ สิเฮ็ดแบบคือของถิ่มบ่ได้เด้ สิเฮ็ดคือจั่งกับดอกไม้ริมทางบ่ได้เด้ ก็สิมองไปว่า เอ้า บ่แม่นผู้หญิงเลยล่ะ ผู้ชายเลยล่ะ เฮาเป็นคนเสียหายบ่ เฮาเป็นผู้หญิงบ่ จั่งซี้นะ เพื่อนก็สิคิดว่า โอ๊ย เฮาเป็นผู้หญิงนะ เฮาน่าจะเป็นคนเสียหายนะ บ่แม่นลูกเธอนะ ก็สิคิด แต่ว่าก็บ่กล้าเว้าดอก บ่กล้าเว้าหยังสำหรับเพื่อน จั่งใดจั่งใด โตก็ต้องรับผิดชอบลูกเฮา สิกินแล้วถิ่มหนีคือผู้ชายคนอื่นที่โตเคยไปกิน บ่ได้เด็ดขาด เพื่อนบ่ยอม เห็นตามตาเนาะ แต่ก็ยังดีตรงที่ว่าเพื่อนว่าต้องแต่งพร้อม ดีที่บ่ว่า แต่ว่าก็ คนสองคนนี่ก็สิ ก็มักกันนั่นล่ะ มักชอบ กันนะ ถึงจะแบบ มีอิหยังกันเกินเลยขนาดนี้ สองคนก็ตัดสินใจว่า ชอบกันจริงๆ จริงใจแหละ ที่แบบว่าอยู่กันแบบนี้อะ คือแบบเกิดจากความฮักความหยังนั่นแหละ ก็ตัดสินใจอยู่นำกัน อยู่นำกันเป็นผัวเมีย เว้าง่ายๆว่า เพื่อนนี่ก็เท่ากับว่ามาช่วยหาเงินส่งให้ลูกชายเรียนต่อให้จบ ช่วยกันทำมาหากิน เว้าง่ายๆ ช่วยกันทำมาหากิน แล้วแม่ก็ว่า ก็ดีอยู่เดะล่ะเว้ย อย่างน้อยก็ลดภาระลง มีคนหาเงินช่วยส่งลูกเรียนจั่งซี้ รับภาระต่างๆนานาเนาะ แต่ว่าทางฝ่ายชายอะก็ได้งานได้การทำ แล้วก็มีอาชีพแบบว่า มีอาชีพแบบเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของได้ แล้วก็เรียนต่อจั่งซี้นะ แต่ว่าก็ยังบ่ลืมในเรื่องที่ว่า ไปเรียนให้จบ เรียนให้ต่อ เรียนต่อได้จั่งซี้ บ่ถิ่มในสิ่งนี้ คือแบบแม่ก็บ่ยอมเนาะ ถ้าเกิดว่าแม่ปล่อยไปจั่งซี้ ก็บ่แน่ เพราะว่าเพื่อนนี่ก็สิมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนั้นคนนี้อยู่เรื่อย บางครั้งบางทีเนี่ยก็ไปอยู่กับผู้นั้นบ้าง คนนี้บ้าง คือแค่บ่พามาห้อง มาอยู่นำห้องเดียวกันแค่นั้นเอง ประวัติก็บ่ใช่ธรรมดาจั่งซี้เนาะ ก็เลยขู่ไว้ก่อนว่า สิกินแบบถิ่มๆบ่ได้เด้ มึงสิหลอกกินลูกเฮาไปแล้วถิ่มไปบ่ได้นะ สิเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ ขู่ไว้ก่อน ฮู้ว่าเพื่อนนี่เป็นคนแนวใดจั่งซี้นะ คือว่านั่นล่ะ ถ้าเกิดว่าเจอคนที่ถูกใจแล้ว คนที่มักแล้ว จั่งใดจั่งใดก็อยู่นำกันคือเก่า ถึงสิอายุมากก็ตาม ถึงสิอายุมากก็บ่ใช่ปัญหา เพราะว่าผู้หญิงก็ยังสวย ผู้หญิงยังสวย หน้าตาดี หุ่นดี เป๊ะทุกอย่าง ก็ถ้าถามว่าบ่เป็นคนที่บริสุทธิ์ แต่พูดถึงว่าก็ผ่านผู้ชายมามากนั่นแหละ แต่คือยังสวยแค่นั้นเอง ประสบการณ์หลาย เอาง่ายๆซะ ก็เลย สานสัมพันธ์ได้ง่าย เป็นเรื่องธรรมดา FC ได้ฟังคลิปนี้เป็นจั่งใดแน่นะคะ ฟังคลิปนี้แล้ว ชอบบ่ชอบจั่งใด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวสิหาเรื่องราวดีๆ ที่แบบว่าน่าติดตาม มาให้ฟังเรื่อยๆเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ